Ran annim, ach kapong ngenikemi meinisin. Anean ami meinisin oupwe mefi pochokun. Pwan tirow, fairo, pwan ousous ngeni niemirit, atemirit, akkaewin nouch nouwis non sokkopaten kinikin ika ir mi nom ngenikich non Merika. Ngang ua mochen fos ngenikich fan iten ei census. Esap seni ua kon mirit ika ua kon sinei. Seni chok ai usun mochen ai upwe awewe ngenikich pwe sipwe weweiti met popun me wewen ika met auchean ei census ngenikich, kich chon Chuuk. Ai nuku sipwe akkom affata echo ei och kapas eis era, esap ngang chon Merika, pwata upwe pwan amasoua ena census? Non annuk iwe mi require om kopwe fori ei census ika pwe ke nom non Merika. Ese pwan nifinifin io e nom non Merika ika non ka territories e nom fan nemenien Merika, iwe ir require repwe amasoua ei census. Iwe ina popun, ina sia fat, pun kich sipwe tongeni amasoua. Om immigration status iwe resap kapas eis won. Ika met auchean, ika re Merika ra kan era, what's in it for me? Met popun me wewen ngeniei won inisi? Ei moni, mwun Merika ika repwe ne kini moni wisen ewe me ewe kei state, iwe re nengeni ei data seni ei census pwe repwe kuna ukukun fite chochon ika fite aramas non ewe me ewe kei state. Iwe ikenan ia, iwe ra kini, ra ngeni ewe me ewe kei state wisan. Nge ena moni re aea ngeni healthcare, education, iwe planning, me logistics ren pekin transportation. Iwe repwe pwan aea ren sokkopaten aninis seni state and local governments. Iwe ikena ia ka sinei mi fat pwe kich mi pwan tufich seni ena. Ika ir mi wor wautaraku kesawanar, iwe ekkanan fan iten ena census. Ika ke no pioing, ekkena pioing meinisin pwan seni chok ewe census. Re based mettoch meinisin re planini, re fori fan iten ei census. Healthcare. Kich sipwe era, pwata sipwe fori nge sise eligible ngeni healthcare? Ewer, sise eligible ngeni ekkoch nge kich mi pwan eligible ngeni ekkoch. Awewe chok, non kich Washington State, iwe ei state e awora ewe COFA Island Healthcare. Iwe ai nuku kich mi pwan tipeu pun sipwe tongeni, sipwe pwan eniwini ngeni ei state met ra wau fan itach. Nge one way ach sipwe tongeni fori ena iwe ei census. Pun ika kich meinisin si nonnom non Washington State iwe sia amasoua ena census, iwe epwe pwan tou wisach ngeni Washington State. Nge ika a tou wisach ngeni Washington State, iwe ai nuku Washington State mi pwan tongeni ekieki kich, pun a wor wisan moni, iwe mi pwan tongeni an epwe pwan expandini met sokkun programs sipwe eligible won. Nge sap ina chok pwe ai nuku a pwan chommong nouch semirit, ika a pwan chommong kich, sia nom pwe kich US citizen. Iwe kich mi pwan eligible ngeni ekkena sokkopaten programs. Ika nouch e fiti sukun, iwe pwan ina och auchean. Iwe pwan ei census, repwe pwan kan nengeni ar repwe planini met porausen nesor me penon. Awewe chok ika ra nengeni Vancouver, nge a kon watteno population of Vancouver, ra tongeni planini pwe iwe Vancouver mi need unungat sukun ach sipwe fori epwe build non Vancouver. Fan iten ra kon chommong chon sukun, iwe epwe pwan wor kena. Ika pwan ekkan private business, awewe chok ika Amazon a nengeni ewe census, ewe data nge a sinei pwe a kon chommong population non Vancouver, e mi tongeni sipwe pwan ewe warehouse non Vancouver. Ia. Iwe Amazon a aueta ar we warehouse non Vancouver, a uwano moni ngeni Vancouver, a uwano angang, sokkopaten angang a pwan suk ngeni kich me non Vancouver. Iwe kich FSM citizens, kich mi pwan tongeni angang ngeni ekkena pekin warehouse. Ina popun me wewen auchean ai upwe tingor, ouse mochen oupwe amasouano mi kena taropwen census. Ese wor met oupwe nuokus ren, pwe ei census iwe mi kawor fan itach meinisin aramas si nonnom non Merika. Ika mo pwe ami rue non ami apartment, nge ami we lease era ami chok ewer. Ei census esap pwan no ren ekkewe landlord ika noumi kewe re ownini imwemi kena iwe ra ereni ir pwe ra kon chommong masowen imwemi nan. Apw, rese tongeni, pwe mi annuk. Iwe, again, please fill out your census. Pwe mi kon auchea. Auchea ngeni kich, auchea ngeni nouch semirit, auchea ngeni ach fansoun nesor me penon. Pwe mi chommong met ach kei state ir mi pwan anisi ngeni kich, ika pwe a pwan fatoch ifa ukukun me chochoch non ekkei kinikin. Ia, kinisou chapur, a mo chok iei. Ika mi wor ami kapas eis, iwe oua watiw non ach ena comment section. Ika ami pwan tongeni tota won ach ena website, ifagalz.com, ika ifagalz.com. Mi pwan wor ach kena organization, ena PICAWA, ika Pacific Islander Community Association of Washington. Ach ena website iwe picawa.org. Ami mi pwan tongeni no won, oua pwan kapas eis ngeni kich me ia. Mi pwan wor pwisin ach ena chon FSM, ika fsmcovid.com, ika fsmtaskforceusa.com, ami pwan tongeni no won, oua pwan kapas eis. Mi pwan wor an fin Chuuk na pwan website, ena fcwwa.org, ami pwan tongeni no won, oua pwan kapas eis ngeni kich ika mi wor ami kapas eis. Ia, ai nuku a pwan kouno mwo chok ei video, kinisou chapur, anean oupwe chok mefi pochokun. Nge Kot epwe pwan nonnom remi, anisi kich meinisin non ei fansoun mi chommong sokkopaten riaffou. So,